Skanggipa pilaknan Jisuna rasong aro da·alni nambegipa feast-ko sakantina on·na sikenga. Da·o an·ching dingtang dingtang a·selrangnichi ong·anichi an·ching giljarangko attend ka·na man·jaoba, an·ching sakantiko Nokgipa Isol ka·sae tom·tome rakkiaha, aro ia an·ching lockdown, ia ong·anikoba indita salrangna March-ni 25-oni da·alona kingking an·ching Nokgipa Isolni ka·saanichi an·ching ia lockdown ong·anirangkoba an·ching matchotna man·aha. Da·o ia lockdown ong·aniko kulipilani ba unlock ka·aniko a·bachengaha. Ian an·ching ia somaio an·ching simsakbatna nangenga, an·ching bang·bate Isolo bi·na nanggen. Jedakode ia kulipilani somairango dingtang dingtang biaprangchini re·bae an·ching simsakgija donggenchim ong·ode ia sabisirangoni naljokako man·gen, Isolni patianiko an·ching bi·na nanggen. Uni gimin an·ching Gisik Rongtalgipako man·na gita jedakode ia Gisik Rongtalgipani dilanichi an·ching pangnan ia namgijagipa sabisini naljoke dongna man·gen, uni gimin an·ching salanti Isolo bi·na nanggen. Uandake da·o an·ching somai ong·aha, da·o rongtalgipa misa bolio an·ching gisiko nange bak ra·na, aro ia misa bolio an·ching an·chingni mikkangchi janggi tangna an·ching Gitelo bi·na jedakode pangnan an·chingko be·en bimang an·senge rakkigen. Uni gimin pilsatai pilaknan Jisuna rasong. Jisuna rasong, git nambar 274. O Gede Jisu Kristo, o jokatgipa jingko nangganchi onare dilbabo. Jingko manrekatbo, jingko nangongatbo, jingana sonokon pabo. Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. An·chingni Gitel Jisu Kristoni ka·sara, Isolni ka·saani, aro Gisik Rongtalni nangrimatani na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Jongada noabirang, da·alo sal 50-gipa ong·aha, Jisu Kristoni sie chakatpilani aro uni salgichi katangani ja·mano mondolini donsogimin ba on·gimin salrang gita da·alo an·ching Pentecost-ni sal ba Gisik Rongtalgipani ong·onbaani sal ine agana. Ia salko an·ching mondolini atchiani sal ineba an·ching agana. Maina mondoli bilakna a·bachengaha aro Isolni kattako aganprakna, Isolni a·bako gipatna, watatarang bilongen krenge kam ka·aha, Gisik Rongtalgipa man·e. An·ching pilakan iako man·na gita an·chingba hai krengna, Isolo bi·na, jeko an·chingni Gisik Rongtalgipa gisik ong·onbae an·chingnaba ia bilko on·china gita. An·ching kragipa ong·jaoba Isolni mikkango chadengna, uni rongtalgipa boliko on·na. Uni ka·saani an·chingna su·srokbata, angbatani an·ching bebera·a, hai uni gimin da·o an·chingni ka·saaniko, an·chingni krajaniko Isolni mikkango parakna, jedakode Gitel Isol an·chingko ia boliko on·na kragipa ong·atna man·gen. Bilaksranggipa Isolna. Chanchiao, kattao, kamo, kitichao, pakaliana, kachachang. Angni dos, angni dos, angni dal·bea dos. Unon hatiang kepa, ani chachang, ani kongariao. Las kariana, unon kepa, rano. Amen. Bilaksranggipa Isol an·chingna ka·sachakchina, aro an·chingni paprangko wate jringjrotni janggiko man·na an·chingko dilangchina. Amen. Jisuna rasong, git nambar 295. Gitel, gitel, kasa chapo. Gitel, gitel, kasa chapo. Gitel, gitel, kasa chapo. Kristo, Kristo, kasa chapo. Kristo, Kristo, kasa chapo. Kristo, Kristo, kasa chapo. Gitel, gitel, kasa chapo. Gitel, gitel, kasa chapo. Gitel, gitel, kasa chapo. Chubaktangni Isol, na rasong. Aro a·o tokjoma ong·chong. Gisiko namgiparangna gitilni sagrerang. Gitilni Isol, salgini Raja. Blaksranggipa Isol Apa, jing·anangko dimitela. Jing·anangko salakia. Jing·anangko rasongchakja. Rasong arigipa Apa, o gitilni Isol chingpaigipa, jing·anangko dimitela. Gitilni Isol chingjokatgipa, Isolni saksa kamkamde. O gitilni Isolni mestisa, kasa chapo, plak namchingna. Asalni paprangko ranggipa, na·a jingna kasa chapabo. Jingni molmolako ra·chabo. Pagipan jakrao songgipa, na·a san mangman rongtalgipa, na·a san chuba sranggipa, rongtalgipa gisik baksa. Parirasongo donggipa. Amen. Hai an·ching bi·na. Teng·ani Apa, pilak namani nang·onin ong·a, ta·rakgipa balwani bil gnang, chingni ka·tongrangona nang·ni Gisikko watatbo, aro nang·ni u·iani wa·al srechi chingni gisikrangko teng·suatbo, tom·tomani kattarangko aro bebeo nang· aganna, Jisu Gitel ong·a ine pilak parakatna, nang·ni Gisikni dakchakachi gri mande amjawa, mandeni ku·sikchi agan sokgijagipa kattarangchi nang·ko de·mitele ring·na chingko dakchakbo. Ua nang· baksa Rongtal Gisik baksa, Isolsan ong·e jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Watatarangni Kamrangoniko poraiani. 50-gipa sal sokoa uamang pilakan biapsano tom·tokaha. Unon balwa ta·raka gita rang·gitik bangbangoni gam·baaha. Aro uamangni donggipa nok gimikan gapaha. Uamang sre gita nikgipa wa·alsare ong·katako nikaha, aro ua dingtang dingtang ong·e uamang sakantini kosakona re·baaha. Uamang pilakan Gisik Rongtalgipan gapaha, aro Gisikni uamangna aganna bilko on·aha gita gipin gipin ku·sikrangko aganna a·bachengaha. A·gilsakni a·songantioni toromigipa Jihudirang Jerusalemo dongtokengachim. Uamang ia gam·ako knaoa re·bachimongaha. Uamang pilakan ku·siktangtango bebe ra·giparangni aganako knae jajrengaha. Aiao inan baksa dildil ong·e jagoke uamang aganaha. Indake agangipa iamang pilakan Galilini manderang ong·jama? Indide maikai an·chinga uamangni aganako sakantian ku·siktangtango knaa? An·chinga Partia, Media aro Elamoni, Mesopotamia, Judia aro Kapadosiaoni, Pontus aro Asiaoni, Prigia aro Pamfiliaoni, Ijipt aro Siren sepangjoloni, Libiaoni ong·a. An·chingoni mitam Romoni Jihudirang aro Jihudi ong·pagiparang ong·a. An·chingoni mitam Krit aro Arabiaoni ong·a. Indioba an·ching pilakan Isolni dakgimin aiao inmangipa kamrangni gimin uamangni agana kattarangko ku·siktangtangon knaa. Isolni katta. Jisuna Rasong git number 37, pod sa, pod gni. Korintianrangna Rongtalgipa Paulni sea skanggipa chittioniko poraiani. Uni gimin Isolni Gisikchi agangipa darangba Jisu sao man·china ine aganjawa. Jisuan Gitel ong·a ine Rongtalgipa Gisikchisan jeba ku·chakna man·gen ine na·simangko anga uiatna ska. Ka·sae on·anirang dingtang dingtang gnang, indiba Gisik saksan. Dangdike on·anirang dingtang dingtang gnang, indiba Gitel saksan. Kam ka·anirang dingtang dingtang gnang, indiba iarangko sakantio teng·suatgipa Isol saksan. Pilakni namgninan Gisikni parape·anirangko sakantina on·a. Isol, be·en ang·san ong·oba uni bakrang bang·a, aro be·enni bakrang bang·oba uarang be·ensan ong·a. Uandake Kristoba ong·a. Maina an·ching jeba Jihudirang ba Grikrang, nokolrang ba jakgitelrang ong·chong apsan Gisikchi be·ensanona baptize ka·atako man·aha. An·ching pilaknan apsan Gisikko ringna on·aha. Isolni katta. Isolko jajachina. Haleluya. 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 Eba Kristo rongtalgipa chini ka·tongrango dongkambo. Haleluya. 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 Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Johanni sea rongtala Nama Kattani bak. Wana songte. Antini skanggipa sal Robibar attamchibara, Jihudirangna kene sninggiparang do·garangko chipchange dringo damsan tom·e dongtokengachim. Unon Jisu uamangni jatchiona re·bae chadengeaha aro ua uamangna aganaha, Na·simangna tom·toma ong·china. Ua iako aganenba uamangna an·tangni jakrangko aro okskiko mesokaha. Sninggiparang Gitelko nikoa, katcha tokbeaha. Jisu pil·e uamangna aganaha, Na·simangna tom·toma ong·china. Pagipa angko watataha gita angaba na·simangko watata. Iako aganenba ua uamango spodape aganaha, Gisik Rongtalgipako ra·chakbo. Na·simang jemangni paprangko wata, uamangko wata, aro na·simang jemangni paprangko watja, uamangko watja. Ian Isolni Nama Katta. Gitel nang·ko mitela. Ka·sarani ma·a-pa, jong-ada, no-abirang aro chadamberang, jong bi·sarang. Da·alo an·chingna mondoli noksogimin sal gita mondolio bilko man·aha. Ia Gisik Rongtalgipani watatarangni kosako ong·onbaani aro metra Mariao. Da·sian uan Jisuni sie chakatpilani ja·mano sal sotbonga bonga. Ia Israel jatrangni manigipa sal ong·a. Maina sal sotbonggagipa salo uamang Passover ba re·ongkatani salko gisik ra·taia. Maikai Gitel Isol uamangko plakon jokataha. Ian ia salko maniani sal ong·a. Isolni bil uamango gnang. Uamangni bil ong·ja. Uni giminsa Mose uamangna agana, na·simang plakan Isolko mitelbo. Maina Isolni bil an·chingo gnang. Uamang dildil ong·e kenjagokachim. Indiba Isolni bilko nike uamang bilongen kusi ong·bea aro katchabea. Apsan somaian uan watatarangba Jisuni siani ja·mano aro chakatpilani ja·manoba uamang kenjagoke dongengachim, da·alo an·ching knaenga. Kenjagoke uamang dringo lockdown nape dongengachim. Indiba Jisu anga changni chang re·bae mesokaha aro uamangna skiaha. Anga Gitel Isol re·bapilgipa ong·a. Aro na·simangna, anga na·simangna Apani tarisogimin, donsogimin bilko watatgen. Uan Gisik Rongtalgipa ong·a. Na·simang ua Gisik Rongtalgipako man·jana kingking Jerusalemo dongbo, gimikan bi·e dongbo. Uamang sal sokbonga, wal sokbongana Jerusalemo bi·e dongenga. Ua somai mitingosa Gisik Rongtalgipa uamangni kosako ong·onbae teng·sudapate uamangna mesokaha aro gam·begipa, ta·rakbegipa balwan re·baa gita knaha. Ong·kate manderang nion balwa dongja. Ta·rakgipa balwa dongja. Ta·rake gam·enga, ta·rakgipa balwa re·baa gita. Uako nike gimikan okama, ia ong·kate nibo, mai ong·enga da·o. Gimik ong·kate nio mamungkon nikja. Uakon nikenga, an·ching knaenga. Rongtalgipa Pitor ong·kate uamangna skiprakna a·bachenga. Skiprakna a·bachengaha. Maiko Jisu Kristoni gimin, uni sie chakatpilani gimin, salgi chagatani gimin, aro da·al gita salo Gisik Rongtalgipani uamangna watatani gimin skina a·bachengaha. Iako knae gimikan ka·sa·tobeaha aro tom·tomani uamangni ka·tong napa. Saobarang sing·a, sing·a maiko dakbo, na·simang gimikan gisik pil·bo. Nama Kattako ra·chakbo. Jisuni skiangbako ra·chakbo. Aro baptize ka·atbo. Jedako na·simangba Rongtalgipa Gisikko man·gen. Iako ua uamangna aganaha. Gisik Rongtalgipani ong·onbani ara bil ong·a. Bil, mondoli bilko man·a. Skanggipa point, ia sal gita somaio bilko man·a. Manderang bil gnang ong·ode mamungnaba kenja. Kenja. Bilgrirang manderangsa kengen. An·ching ia skangni chasongo manderang bilakgipa manderang ong·a. Bilakgipa manderang. Saobarang an·ching nikenga, singhoko sika jaian man ine agana. Jaian bilakgipa mande. Jeko daknaba man·aia bilakgipa mande ara. An·chingni ki·tapba gnang, ia rongtalgipa ki·tapo. An·chingna mesokgipa Samson saksa bilakgipa mande ong·a. Goliat saksa bilakgipa ong·a. Daud raja saksa bilakgipa ong·a. Iarangko an·chingna mesokenga. Uarangni gisepo Goliatde saksa Isolni bilko man·gijagipa. Daud raja mande chonoba ua Isolni bilko man·gipa ong·a. Uni gimin ua raja ong·na man·a, Isolni bilchi. An·chingni janggi tanganio mande dal·china, bilakchina, indiba Isolni bil ong·onbajaode mamung namgni gri. Uni giminsa an·ching Kristian ong·gipa manderangde gimikan Isolni bilko am·chenga. Uni giminsa an·ching Isolni bilko nanga aro Isolni bilchi an·ching kamrangko ka·na man·a. Watatarang, da·alo knaenga. Na·simang re·ange gimikan sakki on·bo. Jerusalemoni a·bachenga a·ani ki·tikrangna gimikna re·anga. Nama Kattako aganprakchina. Gisik Rongtalgipa ong·onbakujana skang uarang bilongen kenjagoke dongengachim. Jensalo Gisik Rongtalgipa ong·onbaha uan somaio uamang ka·dongani bang·a. Uni giminsa darangnaba kenjaha watatarang, an·tangni janggiko on·chaknaba kenjaha. Ia watari kosako Gisik Rongtalgipa ong·onbani dasiona an·chingni mondoliko atchiaha niaga. Mondoliko atchiaha. Maikai atchiani an·ching ma·sia. Bakgitchak atchimitingo, chonmitingo, bilgri, io ka·sine ka·sine bilakba. Ka·sine ka·sine bilakba. Maina ua bilko man·roroa. Mai dake cha·a ringaniko man·e. Bi·sa atchina skang oko dongmitingo bilgri, bilgri. Jensalo atchiaha, uan somaio bil gnang. Skanggipa bi·sa atchiode ku·rang gam·atgen. Ukon an·ching grapa ine agana. Bi·sa atchio grapjaode alomna dokatgen. Sa·dike man·enga. Gimik be·enrangoni bil sokbachina. Bil sokbaosa grapna man·gen. Bilgri ong·ode grapna man·jawa. Uni giminsa atchimitingo grapgija bakgitchakrangko bi·sarangkode dokatenga. Jedakode uamangni bilak gimik be·eno bil sokbachina gita. Apsan dake an·ching mondolio da·alo bil sokbaha, uni giminsa ku·rang teng·e uiatenga, knaatenga. An·ching bi·sa bakchak chonoba gendongoba jensalo atchiode chel·aoni knagen an·ching grapako. Sabarangni ku·rangde bilongen janga grapa, naigen. O bi·sa atchiaha ine an·ching ma·sia. Da·alo an·chingni mondoli atchiaha ine ma·sia maina ku·rang teng·e gam·aha. Aro ku·rang teng·e gam·gipa gimiknan sokangaha. Da·alo baita ma·songrang jatrang donga, badia songrang, an·ching ma·sia song chi ba country chibongarang ba gittim chibonga dakgipa manderang gnang. Agana an·chingna badioni a·bachenga, Pamphylia, Phrygia, Mesopotamia, Asia Minor, Rome, Greek, uarangoni gimikni manderang dingtang dingtang ku·sik, ku·sik chibongana gnang aro manderang apsan ku·rangko knaenga. Uni gimin gimikna aiao inmana, mai dakgipa bil. Pitorara aganenga mai ku·sikchi, sawa ma·sia. Pitorde Galilea ku·sikchi aganaba gnang. Te Galileaoni donga, gimikoni donga manderang apsan ku·rangko knaenga. Uni gimin aganenga manderang maiko man·a, mai bilko. Rongtalgipa Pitor ma·sie minga, uamangni aganba ma·sie agana. Na·simang jajrengnabe iani gimin. Gitel Isolni bil da·alo sokbaaha. Uni giminsa na·simang gimikan ku·rang tangtangchi uienga. Na·simangni ku·sik tangtangchi mai dakgipa Isolni katta, mai dakgipa Isolni bilko na·simang ma·sienga. Ong·jaode na·simang ma·sijawachim ine gnang. An·chingna da·alo skiani gnang, ian an·chingni Isolni bil ong·gimin gnang. Isaia katchinikgipa odhai 61, pod 1-oni 3-ona aganani gnang. Niam gitchamo ia bilko katchinikgiparangna on·aha. Ia gisik rongtalgipani bilko niam gitchamo. Katchinikgipa gimikan Isolni bilko man·esa uamang bilake aganaha. Ong·jaode uamang bil man·jawachim. An·chingna ia niam gitalo Jisu Kristo skiani gnang. Ua Isaia katchinikgipani kitapko ra·e poraion, aganenga. Da·alo Isolni gisik ango napaha, angona re·baaha. Angko Isolni a·bao kam ka·na gita to nongataha. Jedakode sagiparangko namatna, duk man·giparangko ka·dimeatna, kangalrangko de·chana, patoko donggiparangko jokatna, aro nama kattako a·gilsak gimikna parakna angko watata, watataha minga Jisu ua sinagogo skiengachim. Ua iako aganenga maidake niam gitchamoniko ra·enga. Isolni bil, je manderang Isolni gimin kam ka·giparangna bilko on·gen. Uan Isolni gisikchi ong·gen. Mandeni gisikchi ong·ja. Mondolian an·chingna skienga, pilak manderang Isolni bilko man·e kam ka·china gita. Uni gimin an·ching Isolo bi·na nanggen. Ramram katta ong·ja, da·alo kneng an·ching sal 50, wal 50-na watatarang bi·e dongesa Isolni bilko man·a. Gisik rongtalgipa re·bajaode mondoli bilakjawachim. Bilakjawachim. Gisik rongtal re·baani ja·manosa mondoli bilaka. Joelni kitap, katchinikgipa Joel, odhai 2, pod 28, 29-o aganani gnang an·chingna. Jensalo Isolni gisik ong·onbaa, gimik manderangan Isolni gimin aganprakgen. Bakgitchakrangba aganna man·gen. Nokko rikgiparangba, me·tra pantirang, buchuma budeparang gimikan Isolni gimin aganata. Isolni bilde an·chingna dal·giminnasan ong·ja. Gimiknan an·chingni Isolni bilko on·a. Je manderangan an·ching baptismako ra·chakgiparang, baptismako man·gipa gimikan gisik rongtalko man·e an·ching Isolni bilko man·a. Ja·mano an·chingna, an·chingni mondolio sakramen mingsni gnang. Ia sakramen mingsnioni mingsagipa sakramen an·chingna confirmation agana, gisik rongtalgipako watatarangni kosako on·a gita an·chingna mangrakatani sakramen ine agana. Mangrakatani sakramen maiko on·enga. Mondoli Isolo bi·enga, je manderang uko man·na sikgiparangna gisik rongtalko watatchina, uamangko bilakatchina. Uakosa an·ching mangrakatani sakramen inenga. Ia rongtalgipa gisikko man·e watatarang aganenga Jisu. Na·simang gimik a·songchi re·ange na·simang angni sakkirang ong·gen. Sakkirang ong·gen. Angna na·simo sakkiko on·gen. Maidakgipa sakki ian? Gitel Isol saksan. Uni kam a·gilsak gimikko ka·enga. Gitel Isolsan manderangko jokatgipa ong·a, darangba ong·ja. Iako sakki on·enga an·ching. Iakosa uamangna aganangaha. Jisu aganaha gisik rongtalgipa re·baon na·simangna bilko on·gen, aro ia bilchi na·simang a·gilsak gimikna sakki on·gen. Jisuo bebe ra·gipa manderang pilakan dal·batgipa kamrangko ka·na man·aha. Jisude indakpile kam ka·angja, bilsi 3 mangmangnasan ua kam ka·a. Bilsi 3-o watatarangko training ka·e, uamangko skie, Isolni kattani gimin aganprake, uamangko watata. Jisu agana, anga na·simang on·titisan kam ka·a, na·simang ango bebe ra·giparang, angna bate kamko ka·anggen. Angna bate. Uandakesa watatarang bilak chong·mot bebeaha. Bilak chong·mot bebeaha. Isolni bilko man·giparangde mamungnaba kenja. Ka·dongani bilongen bang·aha. Pitor maiko aganenga, mandeko maniana bate, Isolko manian nambata. Mandeni ku·rangko knaana bate, Isolni ku·rangko knaan nambata ine Pitor aganenga. Uamang sinaba kenjaha. Uamang pilakan gisik rongtalgipa gapaha, aro rongtalgipa gisikan gape uamangni ka·tongrang moaha. Ka·tongrang moaha. Jensalo mandeni ka·tongrang moode, darangba champengna man·ja. Bilaka, ka·tongrang moaode. Dakpile mandeni bilo Isol nape bilakata. Gisik Rongtalgipako man·giparangde papko watani bilko man·a. Papko watani bil. An·ching Gisik Rongtalgipa dongjaode an·chingo manderangko kema ka·na bilongen nenga. Jensalo an·chingo Gisik Rongtalgipa gapode, Isolni bil dongode manderangko kema ka·na bilongen altua. Maini gimin an·ching nokdangrango tomtome janggi tangna man·ja? Songsulrango ortora an·ching Isolni gisikko man·kujani gimino. Isolni gisik man·ode an·ching da·sio knagita Joelni, katchinikgipa Joelni aganani gitade maina, bi·sa bakgitchak, budepa buchuma, me·tra pante, gimikan apsan kamko ka·gen, dingtang kam ong·ja, apsanko ka·gen. Unima an·ching gisikan gapgen, gisiksan ong·gen. Knaenga da·alo an·chingna skianirango, Korinrangna skienga Rongtalgipa Pol. An·chingo be·enni bakrang bang·pret, an·chingni jak donga, ja·a donga, mikron donga, ku·sik donga, sko donga, gimikan an·chingo donga. Ia bini be·enrang bakrang dingtang dingtang kamko ka·enga. Angni jak dingtang kamko ka·gen, mikron dingtang kamko ka·gen, gingting dingtang kamko ka·gen, ku·sik dingtang kamko ka·gen. Skotaning dingtang kamko ka·gen, ja·a dingtang kamko ka·gen, dakoba ia be·ensan ong·a, ge·sasan. Uandakeming Isolni bil bang·pret an·chingo chanchianirang, dakoba Isol saksan bilakgipa, Jisusan. Uasa an·chingna skiani gnang. Ia Gisik Rongtalgipa man·gipa manderangni gimikrangni iako gapgen an·ching. An·chingni mondolio bang·bata be·en bimangrang gnang, dakoba Jisuo an·ching ge·sasan ong·a. Jisu donganiko an·ching ge·sasan. Uni giminsa an·ching kurang rimatpode Gisik Rongtalgipa. An·chingni jat, jatchi ma·chongrang bang·pret an·ching ia a·gilsako. Hajalni hajal. Ku·sikrangkoba an·ching ma·sijawa. To mondoli ge·san ong·a. Bang·ja mondoli. Ge·san. An·ching Katolik mondoli jechirangba apsan ia misa boli on·enga an·ching. Apsan. Ian dake ganchiba apsan. Iaba apsan. Gimikan poraiani a·bachengni apsan. Maina Jisu an·chingko a·gilsak gimikko ge·san ong·ata. Hajalni hajal, lakni lak manderang dingtang dingtang kattarangko agangrang gnang, ku·rangrangko agangrang. Dingtang dingtang dakbewalrang gnang. Dingtang dingtang chanchianirang gnang. Dingtang dingtang cha·ringanirang gnang an·ching. An·chingni cha·ringrang apsan ong·ja. An·chingni A·chikrangni cha·ringani dingtang, an·chingni donggipa, an·chingni ripengrangni cha·ringani dingtang, gipin gipin jatrangni gimikan cha·ringani dingtang. Apsanko an·ching cha·ringja. Indakoba mondolio sokbaode an·ching apsankon cha·enga ringenga, janggini cha·enga. Apsan, ia ge·sasan cha·aniko cha·enga an·ching, Eukaristiako. Bilongen nampret. Nampret. An·ching ia gipin gipin cha·ani dongja da·ode ge·sasan cha·ani apsansan. Iasa Isolni bil. Janggini cha·ani, mandeni cha·ani ge·sasan. Je ma·chong dongchina, je jat dongchina, je biap dongchina, an·ching ia cha·anikode apsankon cha·enga a·gilsako. Iakosa an·chingna Isol Jisu Kristo an·chingna skie donangaha. Ia kamko ka·china gita. Uni gimin hai an·ching da·alo jong ada nabirang, an·ching ia rongtalgipa Isolni bilko man·e, Gisik Rongtalni bilko man·e an·ching pilak namgipa kamko ka·na Isol nabio nangna. An·ching ia Isolni ka·sachi ia pilakon an·ching man·gen. An·chingna skienga Rongtalgipa Pol, Galatianrangna Isolni Gisik Rongtalgipa man·giparangde namgipa biteko nanga. Ge·sasan ka·saani, ge·sasan katchaani, tomtomani, aro manderangna skiani, katchinike aganani, ka·tong talani, rinok nok dake janggi tanganirang, aro namgipa bewalrangko an·ching man·genna. Jaksramanirang, an·tangko bamatani, aro ka·tong rongtalanirang gapgen. Rongtalgipa Pol skienga. Ia Gisik Rongtalgipani ong·onbani ja·man an·ching ia namgipa biterangko an·ching man·a. Hai da·alo an·ching mondoli baksa nangrime Isolni ka·saaniko uianiko an·ching pilakon ra·angna, jedako Gisik Rongtalgipa an·chingni nokrango, songsulrango, an·chingni ka·tongrango aro mondolio gape an·ching apsan rimko dake Isolni a·bao kam ka·na gita an·ching bilakako man·china. Pagipana, Depana, aro Gisik Rongtalgipana rasong. An·ching bau pilak apsan dake an·ching motorani. An·chingni Gitel Jisu Kristo, jean Gisik Rongtalgipachi oko keako man·aha, Bikra Mariao atchiaha, Pontio Pilatni ningo duk chakaha, chisolo suako man·aha. Siaha aro gopaha, ua norokona ong·onangaha. Gittamgipa salo sigiminrangoni chakatpilaha. Ua salgichi gakatangaha, bilaksranggipa Pagipa Isolni jakrao ua asongenga. Unoni ua tangenggipa aro sigiminrangko bichal ka·na re·bataigen. Anga Gisik Rongtalgipao, rongtalgipa Katolik mondolio, rongtalgiparangni nangrimanio, pap watanio, be·en mangni chakatpilanio, aro jringjrotni janggio bebe ra·a. Amen. Jongada noabirang, hai an·ching ia salo Isolni bilko man·na, bilakna gita Pagipa Isolo bi·angkuna, Gisik Rongtalo gape an·ching Jisuni skianggipa kamrangko an·tang daksningna man·na gita Pagipa Isolo bi·angkuna. Jinmani aganchakani: Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·chingni Pope, bishop, fatherrang aro katekisrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode uamangna pakwatgimin manderangna uamang nama kattako aganprakna, pangnan Gisik Rongtalgipani dilako ja·rikgen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·chingni songni Kristianrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode an·chingni songsulrangko mondoliona salbana ua Gisik Rongtalgipako watate an·chingko dakchakgen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Pilak Kristianrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode Gisik Rongtalgipa an·chingko bebe ra·a aro ka·saanio dilgen, maikai mondoli, bebe ra·a aro baptisma ge·sasan ong·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. A·gilsakko wate re·anggipa an·chingni jongada noabirangni janggina hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode an·chingni bi·chakachi Gitel Jisu ka·sachake aro jringjrotni janggini katchaaniko uamangna on·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Pilak manderangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode uamangna ia a·gilsako Isolni janggiko aro salgio jringjrotni janggiko Gisik Rongtalgipa on·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. A·gilsakni tom·tomanina hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode Apa Isol uni Gisik Rongtalgipako watate, pilak namgijarangko rongtalate, tom·tomani aro ka·saaniko on·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. An·ching sakantina hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode an·chingni dal·batgipa gam an·chingo donggipa Rongtalgipa Gisikan ong·a ine an·ching pangnan gisik ra·gen. Gitel, chingni bi·ako knachakbo. Hai da·o dikdiksa jrip donge an·chingni pilak miksonganirangko an·ching sakprakprakan Pagipa Isolona pakwatna. Bilaksranggipa Apa, nang·ni Gisikni bilchi na·a gimikko dila aro teng·suata. Ia nang·ni Gisik chasongni chasongna a·gilsako gapate, jringjrotna nang·ni sukona sokna chingko dilangchina. Chingni Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. China Songit number chakam sokong asa. Jongada norang bi·bo, maikai an·ching boliko pilak song pakboi Isol namnike ra·chakgen. Antang yuni di betara song nam, an·ching dia ni nam terang doi nam birina, ketin nam takuni ia boliko namnike ra·chakchina. O Gitel, nang·ni watatna ku·rachakgimin Gisik, pilak bebeona chingko dilangchina. Aro ia bolini gamchatako chu·soke chingna parakatchina. Chingni Gitel Kristoni bimungo. Amen. Ia man·pilgipa a·bachenganiko chinga gisik ra·e mania. Jeo a·gilsakni pilak manderangna Gisik Rongtalgipa saksa kamkamgipa Isolko parakataha. Jedakode dingtang dingtang ku·sikrangni manderang ku·solsan mingsagipa bebera·aniko ku·rachakgen. Chakatpilani katchaani a·gilsak gimikon gital daktaiaha. Kotokrang aro sa·grerang nang·ko rasongna jringjrotna katchae mitele ring·a. Rongtala, rongtala, kotokrangni gittin, salgi aro nang rasongan gapang, hai Kristianrang ringna, jringjrotni gittina, sagrirang menggitko damsan, Jubata Hosana. Gittilni bimango jean re·bagipa, patia hamgipa, sagrirang ringaha. Hai Kristianrang ringna, jringjrotni gittina, sagrirang menggitko damsan, Jubata Hosana. O Apa, na·a rongtalsranggipa aro pilak dakgiminrang nang·ko kraen de·mitela. Nang·ni Depante chingni Gitel Kristochi, Gisik Rongtalgipani ka·rimpachi na·a pilakkon tangata rongtalata. Chasongoni chasongona nang·tangna rongtala jatko okamchimonga, maikai salni nabaoni napanga nang·ni bimungna rongtala boliko on·gen. Uni gimin Apa, chinga nang·ona ia ka·sae on·anirangko ra·baa, aro chinga nang·o mol·mola, nang·ni Gisikni bilchi iarangko rongtalatbo. Maikai chingna iarang nang·ni Depante chingni Gitel Kristoni be·en aro an·chi ong·pilna man·gen. Uni ge·etachi chinga ia mitelani boliko on·a. Uko bobilna on·ani walo, rutiko jako ra·e, uko mitele aro de·miteltaie, pe·emung uni sninggiparangna on·e aganaha: Na·simang pilakan iako ra·e cha·bo, maina ian na·simangna on·chaknasigipa angni be·en ong·a. Cha·mano apsan dake ringchakaniko jako ra·e, nang·ko mitele aro de·miteltaie, uni sninggiparangna on·e aganaha: Na·simang pilakan iako ra·e, iaoniko ringbo. Maina ian angni an·chini ringchakani, gital aro jringjrotgipa niamni an·chi, paprangko watanina na·simangna aro pilak manderangna rugalnasigipa angni an·chi. Angko gisik ra·kande iako dakbo. Bebera·ani ning·tuaniko aganprakna hai. Nangni siachi, na·a chingni siako ragalaha. Nang jakatpilani ching jangni janggiko on·pilaha. Gitel Jisu, na·a rasong chairibao. O Apa, chingko naljokatna nang·ni Depanteni sichakako, uni rasong nambegipa chakatpilako, aro uni salgichi gadoangako chinga gisik ra·a. Aro uni re·bapilako nichaksoa, nang·ko mitele ia rongtal aro tanggipa boliko chinga nang·na on·a. Nang·ni mondolini on·aniko ka·sae nionpabo aro uko ra·chakbo. Maina Jisuni sia chingko nang· baksa nangrimataha. Chinga uni be·en aro an·chiko ra·chakgiparang, uni rongtala Gisikan gape Kristo baksa be·ensan aro gisiksan ong·pana on·bo. Jringjrotni on·ani ine ua chingko nang·na on·kangchina. Maikai Isolni ma·gipa me·tra Maria, watatarang, toromna so·ota man·giparang, rongtalgiparang aro pilak ronggiparang baksa, nang·ni seokgiminrangni man·rikaniko chinga bak man·pagen. Maina uamangni mol·molchakachi nang·ni dakchakako pangnan man·na chinga ka·donga. O Gitel, chinga nang·o mol·mola, ia nangrimatani boli a·gimikna tom·tom aro jokata ong·china. Ia a·gilsako nang·ni nokkol, nang·ni mondoliko, nang·ni nokkol chingni Papa Francis, chingni pilak bishoprang, aro pilak kamalrang, aro nang·ni Depanteni nang·na man·rikgipa jatko bebera·ao aro ka·saanio mangrakatbo. O Apa, nang·ni mikkango chadengna okamgimin nang·ni ia nokkolrangni bi·aniko knachakbo. Nang·ni pilak dedrangna ka·sae aro ka·sachake uamang jeo dongo, uamangko nangrimatbo. Sianggimin chingni jongada noabirangko, aro nang·ni ka·saanio ia a·gilsakko watgipa pilakkon nang·ni rasongona songnokona rimangbo. Uno nang·ni rasongko nike, jringjrotna suk man·pana chinga ka·donga. Chingni Gitel Jisu Kristo, jeni jakchi pilak namako ia a·gilsakna na·a on·a. Uni bimungo, uo, un baksa, nang·na, O bilaksranggipa Apa, Rongtala Gisik baksa, pilak rasong aro mittela jringjrotna ong·china. Amen. Jokatgipani ge·etako ra·e aro Isolni didiako manie an·ching mingna ka·donga. O salgio donggipa chingni Apa, nang·ni bimungko rongtale niktokchina. Nang·ni songnok ong·bachina. Salgio gita a·gilsakoba nang·ni namnika chu·sokchina. Chingni salanti cha·aniko da·alo chingna on·bo. Aro chingna gro nanggiparangko chingni wata gita, chingni grorangko watbo. Aro chingko rimangnabe, indiba namgijaoniko chingko jokatbo. O Gitel, chinga nang·ko mol·mola. Pilak dengguoniko chingko jokatbo. Aro chingni salrango chingna tom·tomako on·bo. Aro nang·ni ka·sae dakchakachi paponi, pilak tom·tomgijaoniko chingko jokatbo, maikai chinga salgini katchaaniko aro chingni Jokatgipa Jisu Kristoni re·baaniko nichaksona man·gen. Maina songnok, bil aro rasong jringjrot nang·nin ong·a. Gitel Jisu Kristo, na·a watatarangna aganaha: Tom·tomaniko anga na·simangna pakwata, angni tom·tomako na·simangna on·a. Chingni paprangko chanchinabe, indiba nang·ni mondolini bebera·aniko nipabo, nang·ni namnika gita tom·tomchina, nangrimchina ka·sapabo, na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Gitelni tom·toma jringna na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Tom·tomani chinko on·grikna hai. Isolni Mes bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna ka·sachakbo. Isolni Mes bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna tom·tomako on·bo. Ia ka·e Isolni Mes bi·sa, ia ka·e a·gilsakni paprangko ra·anggipa. Gitelni alanina okamako man·giparang an·senga. O Gitel, anga nang·ko rimchakna krapaja. Indiba na·a katta ku·sa aganaibo. Unon angni janggi an·senggen. An·ching ia rongtalgipa misa boliko gilja nokona re·bae rongtalgipa communionko ra·na man·jaoba, noktangtango donge an·ching gisiktangchi rongtalgipa communionko ra·na. Jisuna Rasong jak 121. Ritchasa kol Jinma. O angni Jisu, na·a ia rongtalgipa sakramento dongchongmota ine anga bebera·a. Pilakna bateba anga ka·saa. Aro angni ka·tongo man·na ska. Dikdiksana jrip donge Jisu nang·ni ka·tongo napaha ine chanchie, nang·ni ka·saako una aganbo, aro nang·ni nangarangna uni dakchakako bi·bo. Ka·sara Jisu, na·a napaha ine anga nang·ko gipaka, aro nang· baksa angni ka·tongko nangpataha. Angko nang·oni chetana angni sababa ra·o. O jringjrotni Apa, angni paprangni pal, aro rongtalgipa mingni madangnako anga Jisu Kristoni gamchatbegipa an·chiko nang·na. Jisuna Rasong git number 149. Ia chigatelona. Rurani komanama. Ketiani dongama. An·ching ajajik nanangja. Ra-ang bogatelona. Mangin makakit repengko. Kanichakna kepako. Jisu ian tembelpiko. Ra-ang bogatelona. Hayan chungbina. O Apa, Eukaristiao chingni ra·chakgipa cha·ani jringjrotni jokatako man·na chingko dakchakchina. Chingni gisikrango nang·ni Gisik bil dongchina. Nang·ni mondolina nang·ni on·gimin on·anirangko chelchakbo. Nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni bimingo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksa. Hai, skoko choknoke uni patianiko ra·chakangkuna. Teng·gipa Apa, Gisik Rongtalgipako watate sninggiparangni gisikrangko teng·suataha. Ua na·simangna patichina aro Rongtalgipa Gisikni on·anirangko na·simangna jringjrotna on·china. Amen. Sre gita nikgipa wal·sare ong·onbae, sninggiparangni kosakona re·bagipa ua wa·al na·simangni ka·tongrangoni pilak namgijaniko kame bon·atchina aro uarangko rongtalgipa teng·achi patichina. Amen. Mingsinggipa bebera·aniko parakatna dingtang dingtang ku·sikrangko aganna na·simang sninggiparangna Isol bilko on·aha. Na·simangni bebera·aniko ua mangrakatchina, aro uko mikkang chakgrike nikna na·simangni ka·donganiko ua chu·sokatchina. Amen. Bilaksranggipa Isol, Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipa na·simangna patichina. Amen. Tom·tomao re·angbo, boli bon·aha. Isolko mitelchina. Jisuna soki sambar chasa sokong tang. Otsa botini botang botini. Ribani seprong jagapa. Nang singhason noni, dongni chingni kachongrango, An·ching pangnan ka·sagipa ong·china, tom·tomani ong·china, aro an·chingni a·song tom·tomani ong·china gita bi·a. O salgio chingni Apa, nang·ni mingtangko ong·china. Nang·ni songnok re·bachina, salgio dakgipaoba nang·ni mingtangko ong·china. Chingni salanti chingni cha·ani gita chingna on·bo. Aro chingni gita chingna on·bo. Ka·sara Maria, na·a an·chingni ma·gipa ong·a, pangnan an·chingni nokdangrango aro chingni kamrango na·an chingko dilchina, chingna mol·mole bi·a. Salam. Salam Maria, ka·sagipa, Gitel nang· baksan, na·a patia man·gipa, aro nang·ni sakni bite patia man·gipa Jisu. Rongtalgipa Maria, Isolni ma·a, chingna, da·o aro chingni siani salo. Isolna rasong on·ani. Apana aro Degipana rasong, rasong, jekai chengo ong·aha, da·o ong·enga, amen. Jisuni rongtalsranggipa ka·tong. Jisuni rongtalsranggipa ka·tong, chingna ka·sachakbo. Jisuni rongtalsranggipa ka·tong, chingna ka·sachakbo.